Lievo viwe, cie Akashvani Kohima nu Ura Academy mhathochie sedetatuo. Cie zü nko mhathochieu nu, cie thie teicie 2025 Cacü zha 28 nunu 30 teiu nu, Ura Academy Tenyidie Pederüchü va 55-u peba kelie sede kehou nu, Ura Academy Chatha chü keba Reverend Khrotso Mero ketarhokeshü die za kenieu rünyülietuo. Khriesarüko cie kam pfü pejükecü themia kekra bate. Zakrie za 15 puo sorkari kam chülie ba mo shi isikecü a süsü a thuo lekebau ro isi di le ba. Siro zakrie za 85-e nu kirapuo votuo ga, kicüpuo chütuo ga isi di a thuo a ketsoya. Derei hako Niepuu lietho rei chülie vi. Hako business rei chülie vi. Mha puo nu mo puo nu-e mha chülie vi. Süla career guidance khapie uko tsü di uko encourage pie mha puo chü di u va kra chülie moro puo tou matalie vi se ba. Ndunhie ki daily paper puo nu ngucü ILP hako ha, Inner Line Permit ko ha kapa tsü se di check shü vota zhükecü süko rei sishü. Viwe. Mu menuo di hako rei meholie. Mia ketimia tho vo di u khriesarü sünu u teiu kijü u dukako pebalie di mia tie mia thelhie nu vi se ba. Rüli rüli di Mizoram mhie di hakoha bu rei u thuo u ra vota di local themia, nko themiako bu le business rei pebalie moro suokecü sikecü teipuo vor nko tso ba. Süla hanu ha sorkari mhatho rübei mote derei mechü public hau zo shierei kesiatha pevishü di mhako rei puotei ki u nuonuo bu rei u thuo u va kra chüliekevi mhatho puo nu voliekevi chau süsü pfü pezi siro sü vithota. Süsie rei Niepuu lietho nu philie vikecü chance ba phikecü nieko bu süsü silanü. Full time workers rei lie vi, full time ministry nu missionary idi parlie vi. Derei pete nu theology phrü morlie vi. We phrü morosuo, derei pete phrü morlie vi. Derei u thuo Jisu Khrista liepie u kelakelieu mu Niepuu chülie di Jisu si tuoketamia puoe puo thuo puo mese nu kirapuo tuo shi, kicüpuo chütuo shi, puoe Ukepenuopfü zhapu chü di u kelhou geinu mia bu Ukepenuopfü sikelie sü chülie vi. Thakie puo, missionary teacher, noe dieliekeviu pie petsotuo di vo chülie monyü. Derei no Jisu Khrista silieketa la vor thechü puo nu kepetha chücü sünu no Jisu dzeu pie pukeshü la mia bu kelakelie nguliete. Hanu no teicü puo, thechü puo ra vo di business chü rei, morei kepetha puo chü rei, morei mha kekrei puo la nu sorkari lietho puo chü di vor ba liro, sünu sü no n za mese, themia hako mhie di mha silie vikecü ba zü ha, mha hako ha leshü. Süla miapuoe nu full time tuo, miapuoe nu si morei lie vi. Derei professionals, engineer mia lie vi, doctor lie vi, nurse ko lie vi, businessman rei lie vi. Icü no kicüpuo chü di n va kra chütuo di baya shi. Sünunu no Ukepenuopfü zhapu chülie vikecü chashü sü ba phi we. Jisu present chü pie mechülie vi we. Mu no rei missionary mhatho sü chülie vi we. Part time zo shi. Sa kekrei puo ro, Kepenuopfü no culture kevi pie u Tenyimia tsü, u pfhe u die kevi, tsali chü sikecü. Nyarü bu kekrei kecüko pie khupie, mha puo pfhe kevi süko pie, Niepuu zhapu rei chü sakhrie, hako pie Ukepenuopfü zayie shü baliekecü batuo zo. Mu themia rei impress chüliekecü süsü batuo zo. U culture icü sü u pfhenei rei te, u pfhe u die rei te, u zho rüli rei te, u ki u kru ko rei te, u kelhouzho pete te. Hakoha mehokeshü ki, Niepuu la nu mha kevi shütuo cü, culture kevi ha ikecüko se di mha chülie vi ha ikecü a süsü le. 1979, a sü ki Niepuu lietho pastoral ministry nu chüza keba tei puo nu, Reverend Dupur mu Reverend Vikenu unie Asia Baptist Fellowship Program puo Hyderabad nu bakecü la, u Chakhesangmia bu mia hiedie puo ke dojülie di kedi cultural spotlight puo chücie idi puta shi di sünu sü themiako kekielie di hieko dojü. Pastormia sü melo phichücü mha puo u rütsoko peteko kese tsi tsopfü di tuocü sü mha puo ngupie kemerie zokecü mhie. Hieko dojü zo derei dojü pevi philie mo. Derei phichümia kro puo merhü se di bacü la süko kinu mha kekra silie di hieko mhacü balo zo shierei mia hiedie sü cultural spotlight khuzhü puo chü. Icü sü mia nu Nagamia pfhenei ha mecüko se di Ukepenuopfü zhapuo chüya le icü mia rhirhicü kemerieta. Hieko zo shi u ngota. Seyie kekrei puorei sikecü ngu mo derei nko Tenyimia rütso koe no mha va kezivikecü pfhenei phre zokecü la mu meleshü mu u neiko zeviko zeviko ta shi idi mia rei New Zealand, Australiamia süko rei süko rei vo di kehou, uko rei nko mhie di kehou shü kro puo baya. Icü süko süsü rei ngushü derei uko sü pfhenei nko mhie di kerütso mo, casual sü pfheneiko se cü zo. Derei nko pfhenei u kerütsolie di le stage nu part lie chü sü mha puo zevi kreiko di ngulie. Hieko tsu mhara puorei hai di zhapu chülie tuonyü kecü lekemo puo mha kecü puo zo derei hikecü puorei international level nu hai di Tenyimia bu rei mhachükelie hauha vithorü a si di süle. Süla u culture ha yo rei pie zhapu chülie kevi puo u donu tsali chü si sekecü u Tenyimia tune nunu rei zo, western tune nu rei zo, bazhako se si sekecü tsiedo bazha rei do nei nei mite. Süla hako geinu hako se di pie Ukepenuopfü zhapu rei chülie kevi chau sü meya phi bate. Thie Nagamia haikecü tei puo nu tsali nu rei u tuo u traditional dressko se di morei se morei zhapu chü pevi seliekecü süsü tsiedo bazha nyü keseko mehoshü. U pfhe uko süko sü mehoshü mia ze kemezhüshü bacü. Mizoram mu Nagamia ha India nu zo kecü kekhotho line nu ba nhie isicü a süsü leya. Süla Kepenuopfü bu khrohishü morosuowe. Nko ciezü Ura Academy Tenyidie pederüchü va 55 pebakelie sede kehou nu Ura Academy chatha chükeba Reverend Khrotso Mero ketarhokeshü die za kenieu rünyüliete. Nie mhathochie hau kerünyü geinu kemevi ngulieketuo merüwe. Siro mhathochie hau la nie nunyü huo kezashünyü liro mobile number 8787512110 hau nu SMS morei WhatsApp chü di kepushülievi. Ciezü la mhathochie tsite, nie pezie.